Boy, angin sama ini, Bre. Nai, nai, na peh poi, nai. Au di imbi kamu basi, nai, na peh poi, na peh poi. Nah, ini ya. Sama balik bukan baru lagi. Ayam dia yang tuh baru. Antum ele. Be pantum ele kan. Ele apa? Cacoro na dahanu, dapoa apa dalosa? Hei, hei! Roti, roti Bali. Roti Bali. Tuh, gak pasti, nah. Kipi, kipi. Kilo eda. Masuk, masuk, masuk. Kanari ni tando, de kanari ya. Apa ma? Enggak. Halo, Mbak Bella. Kita boleh ada, Bella. Kampung Pasnya masih 14 tahun. Ele. Masuk, masuk, masuk. Mau main takfir ya, Ibai? Ya, bola tahu deh. Rafi'al Suha'a. Ede wa'u ede si ka. Ire, lancara. Cence. Penasaran eda tuncau. Weh, anjing sama banting, weh. Udah deh. Percaya na wasit. Oh, udah. Puna jare. Wa'ura buba. Ih, sing kate. Cence lo tonto janarano, Bang. Cence wali ku. Mana di cence? Pulang. Esi. Bubar DP, ntara kento pa. Mana pa nais? Tiap hari ada. Mundur diri wa'u kombi ke. De, wara wonto dou hanu ka, wonto dou. Ya dong, kameramen. Hello, say hello. Apa perasaan Anda? Ora jengkel sara'a pemain, kayak pemain sabua.